Ngo sílokké video sé airupé mé:dírpénam video ngé, Jonai Milonpur, 1 nong Milonpur dolung lokké konéng anyiko yokkang, édé konéng anyi dok aminé Hira Pegu aru Jiri Kuli émtag. Odokké édé konéng anyi dé supak yokpagla dung, karon 20 tarik, 3 mah 2025, 12 baji, Birospoti longédo yokpakkang. Édémpila jodi sé:kai sé konéng anyi sém, screen sok du:né konéng anyi sém sé:kai okolai kabegyéji, kéik sok du:né sé number so appíngé contact ko ibilangkuka. Odok sé video sém appíngé share ko ibilang, karon lomdanna koné sém magabla dokupé. Konéng anyi sé supak okolai kapé du:son, kapé ila du:son, édém sin sé:kosin kinnamang. Odokké bulukké ané abu sin supak airupé mé:díra dung émna ngo tatpa dung, karon konéng sé:kai ao-omang ko yogyémílo sé:kosin antipé du:lamang, karon émpila songok screen songok number ém bitung kéik sé, so appíngé jogajog ko ibilangkuka. Odok sé video sém appíngé share ko ibilangka, jate neki sé konéng anyi sém lomdanna magabla dokupé, karon bulukké supak ané abu dé airupé mé:díra kabla dung. Émpila ngo appíng Mising réngam nolupé ngo kummo kummo danna kumdung je sé video sém nolu amupé lamapé appíngé supak emergency pé share toka lomdanna appíng ma, jate neki lomdanna koné sém pa:dokupé. Émpila ngo appíng Mising réngam lupa dung, sé video sém WhatsApp, Facebook, okolai pakdagji june jiman pare share bitoka. Odokké ané abu dé aipé mé:díra dung émna ngo tatpa dung. Émpila sé ngo video sém rokom pé bonaipénam pídung. Jate neki ané abuém sin lupa dung, sékké sékké ao-omang du:ji, émpé méjata magolukpé lagimang, karon simsiro jug sé aipé aimang, kangkítok, kangkanon konéng anyiko supak yokpak kabong, okolopé gídusong kolo gíma sé:kosin patta pa:lamang. Émpila Mising réngam agíké ao-omang ém sin ai kangkanpé mosila, kolop sé:ko kapé gídagji édém kanggab lugabla du:pénam. Émpila appíng Mising réngam ngo ané abuém sin lupa dung, édémpé jata mélígyoka émna. Odokké sé video sém sitolong mogelang ma poru bom.